Baja, Bu, iyaro mappalayangnge okko onrong manrewe. Iyako bunga tatarina anre, sajana anreta, itu yang termos, talengi mangkok-mangkok biccu, tatongkokangi tengana, tasorongi no, nappa tatambai yase'na. Kuburina yawa tataro tatongkoi. Tabacamui salawa nappa tatongko. Aga gunana? Padde manapi matu tamutta tala iyaro ku yawana mangko tapanrengengi bottingnge. Itu barakka. Maka di Nabi pesan, khususnya bagi pengantin wanita dan seluruh keluarga besar, bisa diberikan kemudahan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sekaligus diberikan hidayah, taufik, maunah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. نستغفر الله العظيم. نستغفر الله العظيم. نستغفر الله العظيم. ونتوب إليه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد. ولم يكن له كفوا أحد. Ya Allah, ya Aziz, ya Ghafur. Engkau yang membolak-balikkan hati manusia, ya Allah. Engkau yang meneguhkan iman dalam hati kami, ya Allah. Tuntunlah mempelai wanita dengan calon pasangan untuk menyempurnakan sunnah Nabi tanpa halangan apa pun, ya Allah. Tanamkanlah kecintaan di dalam hatinya, sebagaimana Engkau menanamkan kecintaan dalam hati Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan Khadijatul Kubra. Ya Allah, berikanlah kelapangan dalam rumah tangganya. Berikanlah rezeki yang berkah, rezeki yang Engkau rahmati, ya Allah. Angkatlah segala kesusahannya, ya Allah. Selamatkan ia dalam mengarungi bahtera rumah tangganya, ya Allah. Berikan sakinah di setiap masalah-masalah yang dihadapi, ya Allah. Munculkan mawaddah dalam setiap kehidupannya dan perjumpaan dengan suaminya, ya Allah. Berikan warahmah dalam penghujung-penghujung kehidupannya, ya Allah. Engkau mempertemukan ia di dunia, ya Allah, dengan takdir, dan jangan Engkau pisahkan ia di akhirat kelak, ya Allah. Masukkanlah beserta seluruh keluarganya di dalam tempat yang Engkau janjikan, yakni surga-Mu, ya Allah. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Kami hamba-Mu yang terlampau lemah, ya Allah. Kami tahu kami tidak pernah sempurna dalam ibadah, ya Allah. Dosa kami masih banyak dan kami sadari, ya Allah. Namun kami di tempat ini hanya bermunajat kepada-Mu, ya Allah, dengan bertawassul kepada seluruh amalan baik kami, ya Allah. Berkahilah tempat ini, berkahilah niat baiknya, ya Allah, dan kukuhkan rumah tangganya, ya Allah, sampai yang telah Engkau tetapkan umurnya kepada-Mu, ya Allah. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. ببركة الفاتحة. بسم الله. إياك نعبد وإياك نستعين. Amin, amin, ya rabbal alamin. Bapak Ibu sekalian, ada satu hal yang saya lupakan tadi. Baja, Bu, iyaro mappalayangnge okko onrong manrewe. Iyako bunga tatarina anre, sajana anreta, itu yang termos, talengi mangkok-mangkok biccu, tatongkokangi tengana, tasorongi no, nappa tatambai yase'na. Kuburina yawa tataro tatongkoi. Tabacamui salawa nappa tatongko. Aga gunana? Padde manapi matu tamutta tala iyaro ku yawana mangko tapanrengengi bottingnge. Itu barakka. Makkeda Nabitta, salamang kamopi tangngana nanre ko sajana anre, de' napaja napaturu barakka Puang Allah Ta'ala. Tapi ya ko nalai tau itu sudah lepas. Ina tu ampai tau pammulangi itu biasa lolong barakka. Jadi tatongko itu arak na subuh ko tiawa. Dan itulah makanan yang paling berkah. Jadi ko madde di tamu tatala iyaro tapanrengangi botting. Itu paling bagus. Insya Allah itu tadi saya lupa sampaikan. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.